Alora che xe la mama de Pierino che fa Pierino. Pierino l'è down, povareto. Quale down? No pol mia eser senpre sano, eh? Ela che fa: "Pierino, cosa vuto come regalo par el to compleano? Che doman xe el compleano tuo." "Eh, mama, eh, mama. Te sè, mama, che a mi me piaxe le camise, so mato par le camise." "Va ben, ciapa qua schei, doman va a conprarte." "Grasie, mama." E parte, e el giorno dopo va a torse le camise, entra nel negosio de camise. "Desidera?", fa el comeso. "Mi voria, voria na camisa arancion." "Camisa arancione?" Pronti, là, tac, tac. "Ecola qua", el tira fora, la verxe. "Ale, camisa arancione, maniche longhe, te piaxe?" "Sì, no. Así, así, pero mi voria co le maniche curte." "Dio porco. Ma tengo che te vao su in magazin, parché qua che mostro roba invernale deso. Speta un atimo, tanto che so." Arancione, arancione, maniche curte, e qua, tac, tira fora, che la porta, vede sora. "Ecola qua, camisa arancione, maniche curte, te piaxe?" "Eh sì, dai, así, pero mi voria anca co le scarsete qua quadrate", el ga dito. "Porco Dio. Ma te digo, i ga dentro zente, Madona, terone." E va baso, rabaita, taca, buta su scatole, scatolete, fin che la trova, camisa arancione. "Ecola qua, maniche curte, camisa arancione, co le scarsete. Co le scarsete, te piaxe?" "Sì, sì, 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 pero mi voria che gavese anca le franxete su le scarsete." "Ah, Madona biscarda", e va baso da novo, rabaita su, desfa el magazin, fin che la ga trovà. "Ecola qua, zachete. Camisa arancione, maniche curte, scarsete co le franxete. Te piaxe?" "Sì, eh, sì, eh, sì, pero mi voria co i butoni in pele." "Sta tento", el ga dito. "I butoni in pele te i fè co la pele de to cicio", el ga dito. "Ah, va ben. Vol dire che le busete le farò co la figa de to mare."